Jach ma'alob k'iin ti' te'ex. In k'aaba'e' Erika Anaí, bejla'e' jach máan ki'imak in wóol tumen in beetik jump'éel video tu'ux kin xokik te'ex jump'éel cuento ich maya. Les deseo que tengan un muy buen día. Mi nombre es Erika Anaí y el día de hoy estoy muy contenta porque les voy a leer un cuento en maya. Dicho cuento lo encontré en el libro del maestro Adiel Sánchez Gómez, que fue un docente en primaria, secundaria y preparatoria. Este libro en verdad me motivó mucho para iniciar con este canal, ya que en la parte de introducción, el maestro explicaba de que cada uno de estos cuentos, en su infancia su papá se los compartió. Entonces él tenía esas ganas de compartir, de seguir con esta bonita cultura, de que todas estas bonitas historias en verdad puedan llegar a más personas. Este libro se llama Cuentos infantiles al estilo de papá. En maya la traducción sería U tsikbalil in yuum. E cuentoa' u k'aaba'e' Le chan ma'ax Chitoe'. Le chan ma'ax Chitoe' juntúul chan ma'ax jach máan jo'op', u yuul túun máan u loobil tu bejilo'ob tu'ux kajakbalo'ob. Jump'éel ja'atskab k'iine' ka líik' tu k'áane' tu yilaj jach chowak u tso'otsel, tu tukultaj túun u bin iknal juntúul k'os tso'ots uti'al ka koomkíinsa'ak ti'. Bey tu beeto'. Ka k'uche' ka tu ya'alaj ti' don Tacho, le ku k'os tso'otso': In k'áat ka k'os in tso'otsel. Leti'e' tu núukaj ti': Mun béeytal in k'osik teech, chan ma'ax, tumen jach k'aas a p'u'ujul. Kux wa ku yúuchul wa ba'ax ka p'u'ujkech? Mix táan in p'u'ujul, jach jaaj. K'os ti' teen in tso'otsela'. Don Tachoe' tu beetaj túun ba'al, ba'ale' ichil u bin u k'osike' ka lúub le k'os ti'o', u k'aasile' tu xot'aj jun xóot' u nej le chan ma'ax Chito'. Leti'e' u p'u'ujil ka tu k'áat chi'itaj: Ba'ax ta beetaj teen? Sáam a k'os in nej. Le máako' ka tu núukaj ti': Ma' ti' teen yaan u si'ipil, chan ma'ax, teech a'ale' mix táan a p'u'ujul. Bix ma' in p'u'ujul, ta tselaj chúumuk in nej. Sut ti' teen in nejo', sut ti' teen in nejo'. Ts'o'ok in wa'alik teech mu' béeytal in sutik teech. Mix táan a sutik teen, pues yaan in wokoltik teech jump'éel k'os. Ka'alikil tun ya'alike' tu páan kóoltaj le k'oso', ka jóok' u yáalkab te' kúuchilo'. Ichil u bin u xíimbale' ka tu yilaj juntúul ko'olel ku xotik luuch yéetel lata. Ka tu k'áataj ba'axten ku beetik beyo'. Le ko'olelo' ka tu ya'alaj ti'e' tumen mina'an u k'os. Le ma'axo' ka tu ya'alaj u majáantik le k'os le yaan ti'o'. Ba'ale' le ko'olelo' tu ya'alaj ti': Ma' chan ma'ax, tumen in k'ajóolech, in wojel je'el u p'u'ujul wa ka káachke'. Mix táan in p'u'ujul, tu jaajil kin majáantik teech. Ichil u bin u xotik le luucho' ka náay u yóol. Ka tu kachaj le k'oso', le ma'axo' ka tu yilaj ba'ax úuche' tu chúunsaj u sakach t'aan. Ilawil ba'ax ta beetaj, sáam a k'aas in k'oso'. Yaan a sutik teen beorae'. Bix ken in sutik teech, mina'an ten u jeel. Teech a'ale' mix táan a p'u'ujul. Ma' in wojeli', chéen k'a'abéet a sutik teen le k'oso'. Wa ma'e' kin wokoltik teech jump'éel luuch. Ichil jun tuus yiik'ile' tu kóolaj jump'éel luuch. Ka jóok' u yáalkab. Ichil u máane' ka tu yilaj juntúul ko'olel tu paats'tik u k'aab u yiim juntúul wakax yéetel jump'éel ch'óoy. Ka tu k'áataj ti' ba'axten ku beetik beyo'. Kin majáantik teech le luucha'. Ma', chan ma'ax, kux wa ku yo'op'ol, ka a'ala'ab ti' tumen le ko'olelo'. Ba'ale' leti'e' tu ya'alaj: Mixba'al ti', ma' jach k'a'abéet teni'. Ma'alob túun, ba'ale' chéen tumen teech a'alik teen. Ka jóok' u meyaj. Ba'ale' tumen tu k'iinilo'ob k'íilkab yano'obe', le wakaxo' p'u'uje' ka láan kóoche'naji, ka tu op'aj chan le luucho'. Le ma'axo' tu yilaj ba'ax úuche' ka chuun u sakach t'aan: Ilawil ba'ax ta beetaj. Sáam a op' le luucho'. Sut ti' teen beoritase'. Ma' a wilik ma' ti' teen yaan u si'ipil. Bix ken in sut ti' teech, mina'an ten u jeel. Ma' sutik ten, tu núukaj le ma'axo'. Ma'alob, yaan in wokoltik teech juntúul chan wakax. Bey tu ya'alilo' ka tu wáak'nat'taj juntúule' ka bin u yáalkab. Bey u nat'milo' ka k'uch ti' jump'éel najil xook. Tu ya'alaj túun te' jo'olbolilo': Ka'ansaj, ka'ansaj, ¿je'el u páajtal a kanáantik ten in chan wakaxa', ka'alikil in bin maan u beeno'ob? Le ka'ansajo' ka tu núukaj ti'e': In wa'alike' ma' u béeytal, chan ma'ax, le paalalo'obo' nuka'aj u jóok'lo'ob, kux wa ku báaxtiko'ob, ku ch'a'ob u bin. Ma' beetik a k'asa'anil, áanten. Ba'ale' tu ya'alale' jach óotsil u chan ich, kanáanta'ab tumen le ka'ansajo'. Tu k'axo'ob le wakaxo' ka bin u chan ma'axil u man jump'éel guitarra yéetel jump'éel k'áan. Ka'alikile' le paalalo'obo' jóok'o'ob ka bino'ob báaxal yéetel le chan wakaxo'. Ba'ale' jach u yalak'ilo' ka tu t'okaj le suumile' ka bin u yáalkab, mix máak chukpachte'. Ka k'uch le chan ma'axo' ka u sakach t'aan tumen ma' tu yilaj le wakaxo'. Ba'ale' le ka'ansajo' tu ya'alaj ti' ma' u p'atik le aalak' te'elo'. Jach p'u'uje' ka tu yokoltaj juntúul chan ch'úupal, tu k'opaj ichil u mukuk k'éewel ka bin u yáalkab. K'uch yiknal juntúul ko'olel, k'uch u yiknal. Tu k'áataj ti' wa je'el u páajtal u k'ubentik ti' le kuucho', ka'alikil u kaxtik tu'ux ku wenel. Le ko'olelo' tu yilale' túun péek le mukuk k'éewelo'. Ka tu wach'aj, jach ja'ak' u yóol ka tu yilaj u waal yaan ichil. Tu jóok'saj ka tu k'opaj tuláakal k'aasil ba'alche'ob le mukuk k'éewelo'. Chitoe' ka k'uch u ch'a' u kuuche' ka jo'op' u ya'alik: Paal, ma' chi'iken; paal, ma' la'achiken; paal, ma' wixiken; paal, ma' kóoche'etiken; paal, u'uy t'aan. Bey túuno' u ma'axile' tu ch'uytaj u k'áan tu che'il jump'éel ch'e'em. Tu jóok'saj u guitarrae' ka chuun u k'ayik: Tin chan neje' taal in chan k'osob, tin chan k'osobe' taal in chan luuch, tin chan luuche' taal in chan wakax, tin chan wakax taal juntúul chan ch'úupal, tin chan ch'úupal taal jat'ach. Ka t'ook u k'ab le k'áano'. Ka lúub le ma'ax ichil le ja'o', kíim ichil u jun súutukili'. Bey ts'o'okik u kisinilo'. Bey u ts'o'okol le chan tsikbala'. Espero que les haya gustado mucho este cuento y voy a seguir subiendo más videos acerca de todos estos cuentos que tan valiosos para mí en verdad que encontré en este libro. De igual manera, seguir buscando más lecturas, más leyendas acerca de lo bonito de esta lengua maya. Compartan el video y suscríbanse a mi canal.